Permettei, amigo, unna parolla. Chì co-o barco se n'à radio, vegnî un pö ciù in là into carroggio. Voî l'é mez'oa ch'ammiæ quello barcon là. Quello barcon là o l'é o mæ, divieto di smicciare. Ansi, se permettei, me presento: Marietto o Tananai, dito o Taggia e Sguara, figgio do Tagan e da Texa a Pontagiorno. 'O piacere è tutto quanto mio, se permettite: Don Ciccio 'o Mitragliere, 'o terrore di Washington e New York, capo gangster della famosa banda d''o Rumeno 'o Guerzo, rapitore di neonati e scassinatore di banche. Ghe vedei into mariòlo e inte scarpe che gh'ei indòsso o laddro che sei. Sei ciù avvilio che unna mortificaçion. Voî tiæ un lasso da galliña addormia e ve meiæ attaccâ. M'ei accapio, Don Ciccio Lanciafiamme? Chì no ghe semmo in America, chì semmo à Zena. A Don Ciccio 'o Mitragliere nisciuno ci ha da mettere paura, perché voi avete a sapere che Don Ciccio 'o Mitragliere puzza forte. Ben, quelli co-a spussa à mi me piaxan, e l'é za un pö che çercava un co-a spussa comme voî. Spussæ ciù voî che a casa do leopardo. Ansi, se permettei, ve daggo unna cassoâ pe no dâve unna diâ inte un euggio. Pe mi sei bello, sei ciù bello che a Semiramide. M'ei accapio, Don Ciccio Dinamite? V'aggio capito buono. E se volete bene a mammà, jatevenne, sennò con Don Ciccio 'o Mitragliere hai da passare nu guaio. Perché Don Ciccio a nisciuno perdona. Quando ammazza, ammazza. E se ci tenite a saperlo, tengo due evasioni notturne da Sing Sing e sette condanne in contumacia sulla sedia elettrica nel Massachusetts. Ben, alloa ve daggo un lerfon à 20.000 volt che ve fasso vedde a bandea americaña ciù træ stelle. M'ei accapio, Don Ciccio Tricche Tracche? Me piaxei perché sei brutale, però miæ de no ammiâ quello barcon là, che donca ve sguaro comme un pægoa de sæa. Che dicite, amico? Chella è 'a fenesta d''a nnammurata mia. Quanti anni l'é che a conoscei? L'aggio vista nascere. E no saveiva che favi a levatrice. Ben, alloa se l'ei vista nasce no parlo ciù. Dæme a man, sei òmmo. A ciammemmo: quello che a dixe che non ci vuol bene o se ne va e basta, d'accòrdio? E come no? Don Ciccio, quando dà una parola, ha da essere quella. Come fosse 'o fratello mio. E va ben. Aoa a ciammemmo, d'accòrdio? Annaia, avansite un pö a-o barcon. E ben, cöse gh'é? Mia che l'é unna deçixon importante, seggi sinçea. À chi ti veu ciù ben, à Marietto o Tananai ò à Don Ciccio Mitragliere? Me mettei angoscia tutti doî, legere! Ei accapio? Voei andâveli à spende? Sei pagou, anemmo à beive, sciù.